Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 22, 4 months, 2025. De, da·ode, mijalode first-o na·simangna, first-ode 54 kal·amo. 54 kal·a. Second-ode 30 kal·jok. Second-ode an na·simangna 100% success ong·e man·a. Anga na·simangna 30-ko hit number-o on·amo. Je mandean aro mark ka·ata na·simangna ia 30-ko ra·bo neming na·simangna mark ka·ata dongamo second-ode. Je biapo second man·a na·simang onde ra·na man·genmo. Da·oba first-ode na·simangna anga face to face-o direct na·simangna ian 5 house on·a. Ending-kode 4 ending on·amo. Je mandean na·simang face to face-chi re·ange, angni face to face-oniko ra·a, ua mande direct ian na·simangna house dara 5-ko on·a, ending-ara 4-ko on·amo, ian 54 kal·a, na·simangna face to face-chide namen success ong·amo. Ripengrang, ian na·simangna minggni donga, ango face to face-ba na·simangna on·enga aro YouTube-oba na·simangna on·engamo. YouTube-ode na·simangna ru·utkalengjok, face to face-ode jagittam, jagnirang gitasan, jagni ong·kujamo, jibongbo. Anga na·simangna da·alo house aro ending-rangko ra·benga na·simang kal·e nina gita man·genmo. Ripengrang, ian salsade na·simangna 72 kal·gipaode sombalode namen success ong·achim. Sonibalode, indiba sombalo na·simangna namen success ong·jajok. Easter Monday mo, Easter Monday cha·ani salo na·simangna number kal·aia. 54 kal·amo. Da·ode, da·al na·simang monggolbalna ra·na gita man·gen. Anga na·simangna an·tangni isap ba target-ko na·simangna ra·benga. Ripengrang, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donbomo. Basakobade na·simangna anti gimikan success ong·a gita dakaia. Basakobade antio salgnirangba success ong·amo. Mainaba an·tangni basakobade success ong·atna neng·a, basakobade success ong·kamaia, basakobade success ong·jamo. Jibongbo, da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna ra·benga. Da·alni house-kode anga na·simangna angni isapni gita 9-ko man·a. 9-ni value-ara 4 mo. Ending-de na·simangna ian 6-ko man·a, 1-ko man·amo. De, na·simang uniko je mandean da·al house ra·na sikenga, angni house on·gipaniko 9 ming 4-ko ra·e nibo. Je mandean ending ra·na sikenga, 6 ming 1-ko ra·na gita man·aigenmo. Uniko na·simang ulta grike kal·na gita mingchigni guti ong·katgen, na·simang uniko tarie kal·na gita man·gen. Skanggipa na·simang uniko 94 49 dake kal·bo. 61 16 dake. 46 64, 91 19, 96 69, 41 14 dake kal·na gita man·gen mo. Iano mingchigni guti ong·katgen, na·simang uniko tarie kal·na gitaba man·aigen. Da·ode, ian na·simangna anga pangnan on·ronga gita na·simangna pair number-koba mingbonga select ka·e ra·bengamo, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·gen. Da·alde na·simangna anga bot donikon tarie kal·china gita anga na·simangna ian 4-koba na·simangna house-ko on·ataiamo. 4 ending-ko house on·a sikajok, na·simang basakobade indakeba kal·amo. De, da·ode da·alni pair number-ko mingbonga anga select ka·bamo. Da·alni pair number-ode na·simangna ian mingbonga select ka·ba·a. Da·alni pair number-de 55, 55, 00 aro 77, 77, 88, 99. Da·ode na·sima uniko ra·skana man·gen. Angni isapni gita ia 88 ming ia 99-ko ra·na gita man·genmo. Ia minggniko na·simangna all pair ra·na nangjawa. All pair ra·na nanggija gita na·simangna anga pangnan on·atengamo. Na·sima ra·na gita man·aigen. All pair ra·na nangjawa. Ia mingbongako na·sima ra·na gita man·aigenmo. De, da·ode da·alni pair number-de mingbonga ian na·simangna select ka·ataha, da·ode na·simang direct number-ko ra·skana gita man·genmo. Direct-ko anga na·simangna 7 house-niko na·simangna select ka·e on·atengamo. 7 house-oniko. 75, 70, 70, 70 aro 71, 71, aro 78, 79, 79, 79. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. Ripengrang, ianikode na·simangna ia 79-ko on·atenga, 75-ko on·atenga. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. Daode, ian direct number-nide anga na·simangna on·atjok. Dao hit number-ko na·simangna bon·kame on·atgen. Hit number-ode anga na·simangna 2 house-niko select ka·ba mo. 25, 27, 27, 28, 28, 29. De, ia mingbongako na·sima ra·e nina gita man·gen hit number-o. Ripengrang, ianikode hit number-o na·sima ra·na kusi ong·ode ia 28-ko on·atenga, ia 27-ko on·atenga mo. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen de. Da·alni isapni video-de rangan na·simana anga jumangko aganatgen mo. Daode mijata mo angni jumang nikgipade ia gopramba ong·ja mo, gopramba ong·ja. Daode ia me·asa mande saksara ia a·koloni mande saksa greng dakdak, greng rara dakaba chakatpilenga mo, sigimin mande chakatpilenga. Daode ia sigimin mandeko chakatpilani gimin ia me·asade bilongen kenemang katachim. Daode katode iara biara asonggipa ro·ong mitino roara, mande skarangba niangjenga bikora mo. Daode na·sima ian kal·na gitade 9 house, 9 ending-niko na·sima ra·e nina man·gen. Laina mande sigiminde sku 9 aro 4, 9-ni value-de 4 dake na·sima ra·na gita man·gen mo. House-de, ending-de na·simang 9-ko ra·e nina man·batgen. 9 aro 6-ko ra·na gita man·gen mo. Daode 96, 69 dakeba ra·na gita man·gen na·simang. Daode ian anga na·simangna an·tangni jumang nikanirangko na·simangna sualatenga, na·simang ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nina gita man·aigen mo. De, daode ia mande saksani me·asani asonge rong·te mitino rogipade ro·ongde 0 ong·a. Na·simangna haida single 2, 20 dakerang ra·naba, kal·naba donga. Na·simang dakeba ra·e nina gita man·gen. Basakobade na·simangna ian jumangko aganatoba jumang gita darek ong·e kal·a, basakobade kal·ja mo. Indiba na·simangna anga isapko on·atjok, na·simang isapko kal·e nichengna gita man·aigen. Basakobade jumangde pi·na changjaode man·aba man·ja mo. Unigimin basakobade pi·sretaia. Na·simang kal·e nina kusi ong·ode ian 9 house, 9 ending, 9-ni value-ara 4 dake na·simang kal·na gita man·aigen mo. Daode 6 house, 6 ending dakeba ra·na gita man·gen na·song. Mande me·asade 6 re·ronga. Ian 69, 96 dakeba ra·na gita man·aigen mo. Daode anga na·simangna da·alni video-kode jumangkoba isapkoba na·simangna on·ataha, na·simang ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nina gita man·aigen de. Da·alni video-de rangsan, nisuba sakantikon mitela.